Ассаламу аьлайкум ва рахӀматуллагь, лакрал жамаат. На цӀанакул ура, алхӀамдулиллагь, Аллагьнал цӀимилийну Стамбуллай. Истанбул. Зун ккаккан бан ччай ура жула лакрал мугьажиртал. Гьижра бувсса Стамбуллайн, революция хьуннинма, та чӀумалва, имам Шамиллул, рахӀимагьуллагь, жигьад къуртал шайхту. Ми чув бувччуссарив, миннал хӀатталу. Шикку диялсса хӀатталу дур вана. Лакрал тти бувччуну, вана ва. Чумма чӀалай бур шикку. Шайх Жамалуттин, рахӀимагьуллагь, къуддиса сирругьу, вана шикку увччуну. Ванал агьлу-кулпат, вама чами шикку чампа. Имам Шамиллул, рахӀимагьуллагь, вана бачами, вами чампа шикку бувччуну. Лакрал мужагьидтал вана шикку, шимме бувччусса, вана. Вана Аллагьнал ххуллий жигьадрайн бувксса, вана. Ва диялсса хӀатталу дур шикку. Вайксса агьлу бувччуну бур шикку лакрал миллатраясса, шикку. ХӀисавран, ванийн учайссар «цвет нации» куну. Лакрал буми. Та чӀумал шихун гьижра бувну, лавгун шихун, шикку кьадар хьуну бур миннан. Мунияту жуйнна укунсса кьини дуркссар цӀанакул. Мунияту, уссурвал ва ссурвал, мунияту жува укунсса даражалий буссару кӀий, Лаккуй. Жува укун къабивкӀссару бувагу. Оьрмулуву. Азарахъул шиннардий. Бургияра, жула тарих цукунсса бурив. Жува мукунсса миллат бакъару. Оьрмулуву укунсса даражалий жува къабивкӀссару бувагу. Жуйнна кьини дуккан дурну, кьини. 1877 шинал восстание бувсса чӀумал оьруснал, царский, агьулданул геноцид дурну, лак бухлаган бувссар. Почти, учин бучӀир, 7000-ннийн бивсса семьярду, кулпатру гьижра бувну лавгссар Лаккуяту. Гьижра бувну. Мунийн учайссар «цвет нации» куну. Бумур. Сливки. Ми лавгссар Лаккуяту. Ми лавгун мукьах дуркӀунни коммунизма. Революциялул бухлаган бунни. Муния мукьах хьунни дяъви, бувкӀунни коммунистал. Кьини дуккан дунни лакрайн, кьини дуккан дунни. Мунияту, уссурвал ва ссурвал, сагьати гутер, зумма кунни бикӀан. Таши тунгу. Ва даражалийн жува мунияту багьсса Лаккуй, укунсса. Вана шикку лакрал мугьажиртал шикку бувччуну. Шайх Жамалуттин, рахӀимагьуллагь. Вана. Зун ккаккан банна. Вана, уссурвал. Вана. Вот. Шайх Жамалуттин ал-Гъумукъи. Иншааллагь, иншааллагь.